ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት ሰልፍ አክባር እግል ቀድም እግልኩም። ርኡስ አክባር። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ አረዳ ምዴርየት መገሎ እብ ውዛረት ሐርስ እበ ገብአት እግሎም ጎማት ወአትናያት ወታሂል ሐምሌ ወፈዋኪህ እብ ጀሪፍ ዲብ ለአፈሩ ለልትሐመድ ፍሬ ክምሰል ረክበው ሸርሐው። ሐድ 120 ሸባባት ምዴርያት ሐልሐል ወሐመልማሎ ዲብ አቃሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወግብለት ለሀለ አካናት ስያሐት ዐማር ወታሪክ በጽሐው። እት መዲነት አፍዐበት እብ ናዲ ገማል መድረሰት ካልአይት ደረጀት ለአትበገሰ ከደማት ሸትል ዕጨይ ፋይሕ ዲብ መካትብ መዳርስ አብያት ሰከን ወብዕድ ገብእ ህላ። እት አሻፍንበርግ ጀርመን ለነብሮ አንፋር መሕበር 20 ዩንዮ ዲብ ኩርወ በርን ስዊስራ ለነብሮ መዋጥኒን እግል መራዕየት 11 ዓኢላት ሹሀዳ ሰዳይት ማል ክምሰል ወደው ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ሐበረት። ዲብ መብዝሐን ድወል አፍሪቅያ ለልትረኤ አከይ መቅሬሕ አስክ ደንጎበ ናይ ሰነት 2020 እግል አትሀድኦቱ ለፈግረ ኤታን እተ ለትሐደደ ወክድ ነቲጀት እግል ለአምጽእ ክምሰል ኢቀድር ሸርሐ። እስራኤል ማለልሃ ቀዳሚት ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ህጁም ጥያራት ወሚሳይላት ክምሰል ወዴት ተአመረ። ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ትርክ እት ዮም 5 ፈብራይር ለሳደፈት ብቆት ሀጊግ ኮምራ በረድ ሰማን ነፈር ክምሰል ቀትለ ሸርሐ። አክባር እብ ተፍሲል። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ አረዳ ምዴርየት መገሎ እብ ውዛረት ሐርስ እበ ገብአ እግሎም አትናያት ጎማት ወታሂል ሐምለ ወፈዋኪህ እብ ጀሪፍ ዲብ ለአፈሩ ለልትሐመድ እተይ ረክቦ ክምሰል ህለው ሸርሐው። መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ እተ ምዴርየት አሰይድ ፍርዙን ገብረ ወልዲ እግል ኤሬና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለ10 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም 20 ሐረስቶት እግል ዝያድ አርበዕ ወሬሕ ለወደዉ ጀርቤ ሐርስ እተይ ብዞሕ እግል ልርከቦ ምኑ ክምሰል ቀድረው ሐበረ። እት ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ውሕደት ዐማር ጀሪፍ መሀንድስ አማንኤል ገረዝግሄር እብ ጀሀቱ ሐረስቶት እበ ለገብአ እግሎም አትፋዝዖት ወሰዳይት አላት ሐርስ ተቅይር እግል ለአምጽኦ ክምሰል ቀድረው ሐበረ። ለሐረስቶት ዲበ ለሀበው ረአይ እብ ኢአምር እምበል ዲብ ሐርስ ከረም ዲብ ዐማር ጀራዲን ሸቁ ክምሰል ኢጸንሐው እንደ ሐበረው፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ላኪን መቅደረቶም እብ ፍዕል ክምሰል ጠወረው አፍሀመው። ሐድ 120 ሸባባት ምዴርያት ሐልሐል ወሐመልማሎ ዲብ አቃሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወግብለት አካናት ስያሐት ዐማር ወታሪክ በጽሐው። ለሸባባት እተ ምን ዮም 31 ወርሕ 1 አስክ ዮም 2 ወርሕ 2 ለወደዋ ዝያረት ሚነት ባጽዕ፣ መትሐፍ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ግንራሪብ በሐር ግርግስም፣ ታሪካይ መባኒ ሚነት ባጽዕ፣ ከዛናት ጠቀረ ወምስላም ወዐማር ሐርስ በጽሐው። እት ኩሉ ለበጽሐው አካናት ህዬ ሄራር ናይለ ገብእ ለሀለ በርናምጃት ወአህምየት አሳር ታሪክ እበ ለከስሶም ጅሃት ተውዴሕ ተህየበዮም። ሀደፍ ለዝያረት ሄራር ዐማር እግል ልርአው፣ ምስል ስናቶም ሸባባት ለክልኤ ምዴርያት አፍካሮም እግል ልትባደሎ ወአምር እግል ልርከቦ ክምሰልቱ መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤሪትርያ ዲብ ምዴርየት ሐልሐል ሻብ እብራሂም አድም ሐበረ። እት መዲነት አፍዐበት እብ ናዲ ገማል መድረሰት ካልአይት ደረጀት ለአትበገሰ ከደማት ሸትል ዕጨይ ፋይሕ ዲብ መካትብ መዳርስ ወአብያት ሰከን ወብዕድ አካናት ለአተላሌ ህላ። ለዕጨይ ለልትበለዕ ፍሬ ለልሀይብ ወዕንቦባታት ለከምክም ሰዓ ወስስ ጅንስ ሸትል ክምሰልቱ ተአመረ። መዲር መድረሰት ካልአይት ደረጀት አፍዐበት መደርስ አሕመድ እብር ወመስኡል ናዲ ገማል መደርስ እድሪስ መሐመድ አሕመድ እግል ኤሬና እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ኖሶም ለአሰሰዉ መርከዝ ሸትል ዲበ ሰርገል ፊራሮ ፍገሪት ሰኔት ለገብአት ተረት ክምሰል ህሌት እግሉ ሸርሐው። እት መክተብ ሐርስ ምዴርየት አፍዐበት በዐል መቅደረት ሸትል ዕጨይ አሰይድ ጀማል እድሪስ እብ እንክሩ፣ ለዐቤት ዐውቴ መትአሳስ ለመርከዝ ሸትል ክምሰልታ እንዴ ሐብር፣ እግል ልዕቤ ወልትጠወር ሰዳይት አቅሊም ክምሰል ተአትሐዝዩ ወድሐ። ዲብ አሻፍንበርግ አልማንያ ለነብሮ አንፋር መሕበር 20 ዩንዮ ወዲብ ክር ወበርን ስዌስራ ለነብሮ መዋጥኒን እግል መራዕየት 11 ዓኢላት ሹሀዳ ሰዳይት ማል ክምሰል ወደው ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ሐበረት። እብ አሳስ ለሐብሬ መሕበር 20 ዩንዮ አሻፍንበርግ አተላላይ ናይላ ክልኤ ሰነት ለረፍዐወን 16 ዓኢላት ሹሀዳ አርበዕ እንደ ወሰከው እተን 2575 ዩሮ፣ ዲብ ክር ስዌስራ፣ ሐምስ ዓኢላት ሹሀዳ እግል ልራዑ፣ 3600 ዶላር አሜሪካ፣ እት በርን ስዌስራ ለነብር መዋጥን ሐተ ዓኢለት ሸሂድ እግል ልራኤ፣ 720 ዶላር አሜሪካ፣ ስሜቱ እግል ልሽረሕ ለኢሐዘ ህዬ፣ ሐተ ዓኢለት ሸሂድ እግል ልራዐዮት 12,000 ናቅፋ እቡ ክምሰል ትበረዐው ተአመረ። እምበል እሊ፣ ስሜቱ እግል ልሽረሕ ለኢሐዘ መዋጥን ብዕድ፣ ፊና ሹሀዳ እግል ለአትምም 1000 ናቅፋ ክምሰል ትበረዐ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተፍህም። እት መብዝሐን ድወል አፍሪቅያ ለልትርኤ አከይ መቅረሕ እስክ ደንጎበ ናይ ሰነት 2020 እግል አትሀድኦቱ ለፈግረ ስታት እተ ለትሐደደ ወክድ ነቲጀት ሰኔት እግል ለአምጽእ ክምሰል ኢቀድር ሸርሐ። እትሓድ አፍሪቅያ እተ ቃረት እብ ዓመት እት ገሌ ድወል ህዬ ፍንቲት ካንጽ ለሀላ ሐርብ ወአከይ መቅረሕ እግል አብጠሮት ቀደም ሰብዕ ሰነት ኤታን ክምሰል አፍገራ ተቃሪር ሐብሮ። ምናታ ዲብ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን፣ ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቅያ፣ ሊብያ ወጅምሁርየት ኮንጎ እርሃብ፣ ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ አጊድ ክምሰል ኢሰክብ መተቅብለት ጌማም ለሀይቦ። ነቃሰት አትመቃርሖት አርዛቅ፣ ድብር ወኢረኪብ ሸቅል፣ መትባዳል ሓለት ጀው ለኤታን እግል ኢልትዐወት መታክል እግል ልግብኦ ምነ ለቀድሮ አስባብ ክምሰል ቶም ለትሐበር። እምበል እሊ መትአታይ ካሬጅ ኦሮት ምነ መሻክል ክምሰልቱ ለሸርሖ ሰብ መቅደረት፣ እበ ለትደቀበት ወለፋይሐት ደረጀቱ ለአተላለ ሰበት ሀላ እግላ እብ እትሓድ አፍሪቅያ ለትኤተነ ስታት እግል ለዐንቅፍ ክምሰል ቀድር ለሐብሮ። እስራኤል ማሌ ላሊ ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ህጁም ጥያራት ወሚሳይላት ክምሰል ወዴት ሸርሐ። እሊ ዲብ ሀደፍ ሐረከት ሐማስ ክምሰል ጀራ ለልትሐበር ህጁም፣ ረኢስ ዶናልድ ትራምፕ ሐዲስ ይማም ሰላም መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ሐቆለ ኤተነ ገብእ ለሀላቱ። እበ ህጁም ዲብ አዳም ለጀሬት ብቆት ለትሸርሕ ሐብሬ ክምሰል ይህሌት ወሐረከት ሐማስ ክምሰል ረድ ፍዕል ዲብ ረአስ አህዳፍ እስራኤል ሚሳይላት ክምሰል ለክፈት መ ተአመረ። ዲብ ፍንጌ ክልኢቶም ለእጅሃት ምን ልውሕድ ሰለስ መረት ዐበይ ሕሩባት ክምሰል ገብአ፣ እብ ሰበብ እሊ ህዬ አላፍ አንፋር ክምሰል ትቀተለው ልትሸረሕ። እስራኤል ዲብ ሰነት 1967 እብ ሒለት እት ግንራሪብ መራክዝ እንደ በኔት ዝያድ 600,000 መዋጥኒን እስራኤል እስክንት ወዲብ ቅጣዕ ቃዛ ለተአተ ገበይ ዳብአተ ክምሰል ህሌት ለልትዘከር ቱ። እሊ ምስዳራት እሊ ህዬ ኦሮት ምነ ለዐባ ሰበብ ለዲብ ፍንጌ እስራኤል ወፈለስጢን ክሉቅ ለሀለ አከይ መቅረሕ ክምሰልቱ ልትሸራሕ። እት ምፍጋር ጸሓይ ትርክ ዲበ ዮም 5 ፎብራይር ለአሳደፈት ብቆት ሀጊግ ኮምራ በረድ እብ ሰማን ነፈር ክምሰል ትቀተለው ዔመታት አክባር ሸርሐያ። እግል መንገፎ አርወሐት እበ ለገብአ ዐመልያት ራድኢት ሻፍገት ዝያድ 30 ድፉናም ለዐለው አንፋር ምን ሞት ክምሰል ደሐነው እሙር ሀላ። ዝያድ 10 ነፈር እበ በረድ ድፉናም ክምሰል ህለው ለልሐብሮ ሰብ ስልጣት ደሐን መደንየት ናይለ ዐድ እግል አንገፎቶም ጅህድ ድቁብ ገብእ ክምሰል ሀላ ለአፍህሞ። ዲብ ዮም 4 ወርሕ 2 እታ ድዋራት ሕድ ለትሸቤህ ብቆት ጠቢዐት ርኢት ክምሰል ዐለትመ ለልትዘከር ቱ። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፍጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዐድ ወካሬጅ ዲብ እለ ተመ።